Muɔ̱yɛ ŋa kɛ thäm, muɔ̱yɛ ŋa kɛ thäm, cɛ rɛ nyɔk luny jɔw, cɛ muɔ̱ɔ̱n an cɛ rɛ nyɔk luny jɔw. Wɔ telephone, telephone cɛ duŋ, cɛ Facebook telephone, telephone tɛ kɛ mɛ. Kuɛ mɛ la riɛk thin, so kɛ telephone ka dɛ mi la yuɔth cɛ wɔ ba cieŋ ka̱y lɛ nɔ, cɛ nɔ ni telephone dɛ, telephone dɛ la muɔ̱ɔ̱n. La muɔ̱ɔ̱n kärɔa dɛ kuɛ mɛ lo̱o̱ mɛ bɛ kulɛ jiɛn kɛ. Apple kɛ mɛ lo̱kɛ Apple a bä kulɛ wäkä kɛ ji̱ Apple kɛ jɛn nɛ juɔ̱ɔ̱mɛ bä. Warɛ wä ji̱ gua̱a̱ cɛ dee wä mi nan bacteria. Ŋä luɔyɛ kä puɔ̱ny nan gua̱a̱ thi̱n cɛ ner yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal, cɛ ner kä Uganda, cɛ ner kä Kenya, cɛ ner kä Ethiopia, cɛ ner kä Libya gua̱a̱ te ŋuan thi̱n kä cɛ ner kä Europe, cɛ ner kä America kä thiaŋ, cɛ ner kä Australia, kä cɛ ner kä South Sudan kä wäär, Africa kɛ li̱w wäär, cɛ ner kä Egypt kä Masir. Ji̱ Masir tekɛ gua̱a̱la tekɛ jɛn ɛn cɔr nɛn ɛ wee ji̱ Masir tekɛ kɛ cikɛ pay tekɛ ta̱a̱m, nyinkiɛn cikɛ gɔw. Cakɛ dee bɛl bä ji̱ Masir. Bä ben kä ruacdiɛn. Cä ŋärak mi thil ram mi ciɛ lar ŋä lakin bä wä ben kä ruac liɛŋä mi wa gua̱a̱ wä jiɛ. I think ar biɛl a tekɛ jɔw mi wee kän ci a liŋä gɔaa bia jɛ lar mi kɔ ar biɛl a tekɛ jɔw. Muɔyɛ ŋä kɛ thäm. Muɔyɛ ŋä kɛ thäm. Muɔyɛ ŋä kɛ thäm. Muɔyɛ ŋä kɛ thäm, muɔyɛ ŋä kɛ thäm. News ti kɔn in tuɔɔ cɛ rɛ mi cɛ kɔn kuɛn kä video in jol mɛ kiri video in jol mɛ kiri jɛ bɛ nyɔk kuɛn. News ti tuɔɔ, rɛy lɔkä, ci na cikɛ yiethin, kɔ la kuan ni guan na ci duɔ tuɔɔ ti rɛsɛ lɛ man jɛ lat, rɛy lɔkä ci na, cikɛ yiethin, ci wayami, kɛnɛ ai wo, ca koriɛn mi gɔaa ca tɛrɛ kɛn ca kor mi gɔaa ca tɛrɛ gaat kun. Ca tɛr kɛn gɔaa, cɛ tɛ dee diaak, cɛ tɛ dee diaak kä tɛm mi diaak kä bä kɛn. So ca kor mi gɔaa ca tɛr a gaat kun ka iwo kɛn ɛ wayami. Ca kor mi gɔaa lɔŋ ca tɛr kɛn. Cu lɛm na dee wä dɔŋ bar ɔ nyɔ ben jɔ bar yalä kä. Bikɛ bok kɛ tɛ yarä bar ɔ nyɔ yalä kä yes dɛr dee tuɔ. Wä kɛn mi ca kɛ tiamɔ. La war ɔ nyɔ ben kɛ tɛ yarä kä la war ɔ nyɔ ben ŋuan. Ŋa̱cnɛ jɛ nɔn canɛ kui̱c. Ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal. Ɛn wunɛ nɛ ɛn kum bɛ rɔ nyuɔ ben jɔw. Ko̱r mi la lial nɛ ni jɛ la lial nɛ ni kɛ jɔw. Nɛnɛ kɛ lɛ a jɔw nɛ ni ɛn dhɛn bal ni yiëë. Kɛ ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r mi wec kɔn nɛ. Mi tɛ̈r nɛ pa̱ny kɔn. Ko̱r mi tɛ̈r nɛ pa̱ny kɔn mi can tɛr kɛ kua. So kua bäk raan nɛ jiɛp nɛ kɔn kɛn kua la bɔt kɛ ŋa ŋun 20, ŋa ŋun 40, ŋa ŋun 100, ŋa ŋun 300. Jɛn tëë tɛ̈r nɛ ko̱r nɔ. Kä lua̱a̱nɛ kɛ. Kä lua̱a̱nɛ gaat nɛ ti kɔn in, ti ca nä ko̱o̱r ka rɛn nä lua̱a̱nɛ rɛn nä gaat ni kɔn kɛn rɛn nä män. Ci la nɛn yɛ la jakä yo̱o̱k män ni nyin ŋuan kɛn dhɔl ni nyin ŋuan kɛ wun ni nyin ŋuan jakä yo̱o̱k kɛ wun cɔal ɛ ruɔ̱t. Can kɛ wä ca tɛr ram mi gɔaa mi la cuŋ ŋuak kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa kɛ pɛl. So bɛ kä wä thur kä bɛ ci wä nak wä lat. So ti diaal ci gɔw wä kɔn. Gɔw kä kɔn, cikɛ gɔw kä ti nyin gɔw. Gɔw kɔn. Ko̱r ɛmɛ ca tɛrɛ lɔk kä mɛ ko̱r mɛ gɔaa. Ko̱r ni diɛn ko̱r Nasir, diɛn ko̱r Wulaŋ. Taban ji̱ Nas la bu na ma yɛn jɛ ji̱ Nasir lakin ko̱r Wulaŋ. Ko̱r Wulaŋ bä, cɛ wä gɔaa bä ko̱r Wulaŋ kɛ ŋuɛnɛ bä. Wɛnɛ cɛ wä nɛ gɔaa bä ko̱r mi cɛ ay tɛr. Ɛn a duŋ cɛ bɛy dɛ jɛ dan min cɛ wä nɛ gɔaa ko̱r mɔ. Ɛ mɔnɛ ko̱r Wulaŋ bä, cɛ wä gɔaa. Banɛ ji̱ Wulaŋ, banɛ kɛ ji̱ nɛnɛ, congratulation. Wayami bumɛ, ay wä bibä. Banɛ lɛl nɔnɔ wunɛ kɛn ɛn to da̱rɛw. Jɛl kɛ kɛɛl, bumkɛ. Kä Nasir kä bumkɛ rɛy lɔkä. Ko̱r rɛy a tɛrɛ ilɔkä. Cɛ kɛn ji̱ kumɛ cɛ kä mɛ kɛ tharɛ. Kä diɛ wun diɛ wä jɛ bɛ tɛkɛ bärkɛ diɛ kɛ bɛ tɛkɛ jɔrɔl mɛ ca guec. Cäŋ bɛ lɛ cäŋ cɛ bi la jɔrɔl jaŋ. Lakin bɛ la nɛ jaŋ ko jaŋ nuɔrä. Ko mɛ ca nɛ wur, mɛ ca nɛ wur, wur nuɔrä mɛ a nuŋ a jaŋ mɛ ca nɛ jɛ. Ca nɛ tuay piny ja min ca nɛ jaŋ nanu. Ko la buɔn tɛ nuɔrä mɛ a nä no. Ko nɛ buɔn tɛ ka lɔ ko mɛ a nä bɛ kɛɛl kɛ kumɛ no. Ɛ jaŋ. Mi ca ni jɛ nä kui̱ mi ɛ jaŋ. Ɛ ca ni näk ni nuɔ̱ɔ̱r na ni jaŋ. Mi ca nä kui̱ mi ma dhol pan ka ca nä kui̱ mi. Ɛ la dak ni la mi jaŋ nak ni jaŋ ca näk ni la. Ca näk ni wula kä mi nak ni wuthiaŋ ca näk ni wuthiaŋ nak ni jaŋ, ca näk ni wuthiaŋ nak ni jaŋ. Kä mi ca nä kä Wulaŋ. Ɛ ci Wulaŋ diw ga̱y nan mi ca jɔrɔl nä nak ni jɔrɔl jaŋ cɛ nuɔ̱ɔ̱r jaŋ nuɔ̱ɔ̱r. Cäŋ ni gat ro̱o̱th ma mi yɛ ben mi a wunɛ wunɛ mi dit diet wee tɛk gat ro̱o̱th mi jaŋ mi a nä. Ca dee wä tɛk a ro̱th mac mä mɔ wur, mä mɔ wur, ciɛ läŋ mä ca nä no. Kä mä ca nä nɛ ko̱o̱r wɛ a kui̱ mi ca dee wä tɛk ɛ wur mi ca lɛ ko̱o̱r wɛ a mɛ anä kä lak no denɛ wä tɛk wur mä tɛk ja̱ŋ mi a lɛ ko̱o̱r wɛ a mɛ anä. Kä mä ca but nɛ nɛ tɛk ɛ rɛ ga̱a̱c, rɛ ga̱a̱c kuk, rɛ ga̱a̱c kuk mɛ anä. Ca dee wä tɛk rɛ ga̱a̱c kuk mɛ wur lɔk kä mɛ anä no. Banɛ wä tɛk ɛ wur jäŋ ɛ mä ca lɛ. Tɛkɛ wur jäŋä mi cɔal lä Riɛk Ga̱a̱y mi ca nä. Tɛkɛ wur jäŋä mi cɔal lä Riɛk Ga̱a̱y mi ca nä. Den ba la buɔ̱n inɔ. News kɔn ba la buɔ̱n inɔ kä news kɔn. Kä mi wa nä, mi wa bi nä, rɛy Ga̱a̱y Jaak. Banɛ wen nɛ tɛkɛ wur jäŋä mi cɔal rɛy Nyakiɛɛr. Kä tɛkɛ wur jäŋä mi cɔal Lo̱l Nyakiɛɛr mi a nä kä Ga̱a̱y Jaak. Tɛkɛ wur jäŋä mi cɔal lä Lo̱l Nyakiɛɛr, kä wur jäŋä mi cɔal rɛy Nyakiɛɛr. Ɛ ca nä rɛy Ga̱a̱y Jaak. Canɛ mi la bä tɛ wur Ga̱a̱y Jaak mi cɔal lɛ Ruëëc Nyakiɛɛr, kɛ wur jäŋä mi cɔal lɛ Ruëëc Nyakiɛɛr. No. Kɛ Ruëëc Gat Kuɔth ɛ wur, ciɛ wur Nuäärä, ɛ wur jäŋä. Canɛ mi la bä ni nɛ tɛ kɛ wur jäŋä mi ca nä kä Bentiu mi cɔal lɛ Pul Jaŋ. No. Wur Nuäärä mi cɔal lɛ Pul Jaŋ. No. Banɛ wur jäŋä mi cɔal lɛ Pul Jaŋ. Banɛ wur jäŋä mi cɔal lɛ Pul Jaŋ, ɛ jɛ ni ca nä kä Bentiu. Mi wanɛ wä nä kui̱ mɛ nɛnɛ wa wä nä kui̱ mi wä kä garɛ lɛr mi ba ci lar kɛn mi wa lar nɛnɛ wur mɛ bi dee wee wur mɔ. Ɛ wur jäŋ ɛ ciɛ wur Nuäärä. Kɛ ɣöö lɔcɛ ɛ jaŋ kä puɔ̱nydɛ ɛ Nuäär, that's it. Thilɛ maar kɛ kɔn. Lɔcɛ kɛɛliw mɛ lɛr kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Nyin kä ti gɔw diaal lɛr kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Gaat kɛ tekɛ rɛ ja̱a̱nä. Nyin kä ti gɔw lɛr kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. So ciɛ wutdan, ciɛ raandan. Bärgediɛ jɛ, jäŋä mɛ ci tɔɔyɔ ma jaŋ ma ci te rɛy Nuäärä. I̱ ca nä. Kä banɛ cɔl ɛ wur jäŋä. Ko cäŋ nä Col Thɔn Ba Lo̱o̱. Pi̱thɛ Nuäärä. Col Thɔn Ba Lo̱o̱ nan pi̱thɛ Nuäärä jɛn. Pi̱thɛ rɛy Nuäärä kä pi̱thɛ Nuäärä. Kä rɛ ba cɔl rɔɔdɛ Col Thɔn Ba Lo̱o̱. Te rɛ ba nyɛn ɛ jaŋ. Kä wur Nuäärä. Ɛ rul wä nyin nan pi̱thɛ kɛɛl kɛ Nuäärä, dee kɛɛl kɛ Nuäärä, kä jɛn ɛ pa̱ny ɛ tɛt. Ko cɛ wä ja̱a̱nä. Tääri mɛ ni ja̱ŋ. Bä ba la nak kä kɔn jɛ rɔn ba la no̱o̱ŋ kɛ ba nä. Ba cɔl ɛ ja̱ŋ. Cäŋɛ nɛ ka do̱r ki̱i̱ wur. Mi wa wä no̱o̱ŋ ni nɛ ka do̱r ki̱i̱ wur mi ca nä ko̱r bi kä na jɛ kui̱ ja̱a̱nä. Bä da jiök ka do̱r ki̱i̱ wur mi ja̱ŋ. Ɛ ka do̱r mi ja̱ŋ ciɛ ka do̱r ŋäc nɛ ciɛ ka do̱r i̱ Nuäär. Ciɛ ka do̱r mɔ wur Nuäär mɔ wur Pa̱a̱n Ŋa̱a̱k lo̱w. Ka do̱r mi ja̱ŋ ni a nä wä bä na jiök ka do̱r ki̱i̱ wur mi ja̱ŋ. Mɛ daw ki̱i̱ wur ja̱a̱ŋ, kä mi tɛ gaat yɛ daw ki̱i̱ wur ja̱a̱ŋ, kä ba wä kɛ gaat ja̱a̱ŋ, tɛ kɔ ya daw ki̱i̱ wur cɛ thuɔ̱k. A jiɛn dee lar yɛn ɔ. Kä mɛ ya daw kɛ dɛ̈ɛ̈ŋ kä Bentiu. Mɛ bol mɛ ya daw kɛ dɛ̈ɛ̈ŋ, mɛ ya nä ba wä ja̱a̱ŋ, mɛ ya daw kɛ dɛ̈ɛ̈ŋ kä Bentiu. Kä mi no̱o̱ŋ jɛ nyuɔ̱ŋ thɔŋ mi ba wä tɛ kɛ wur jäŋä nyuɔ̱ŋ mɛ ya nä, tɛ wur jäŋä, mɛ cieŋ kɛɛl, kɛ nyuɔ̱ŋ mɛ ya nä. Gat mi la bot tɛ wun wär mi anä. No, wur jäŋä mi anä. Ko Nasir cɛ gɔaa walɛ mɛ. Kä ko̱r lɔkä cɛ wä gɔaa. Mi gɔl lɛr jɛ nɛn. Tɛ mɛ la di di ni nyin tha̱a̱ŋ nath. Karaŋ liŋ. Cɛ wee nɛ nɛ ay woo bi karaŋ nɛ ay woo ŋa̱c jɛ nɛ nɛ cɛ jiö bi jiö nyɛ pee bi kaaŋ ni walɛ. Dee di gɔl a par ŋɔ̱ ɛ cuɛr ay woo liŋ bikɛ ŋɛɛny bikɛ pua̱a̱r bikɛ pua̱a̱r. Kä lar kɛ ni kɛ thuɔ̱k cuɔm kɛ ni kɛ ko̱r an mi cuɔm ɛ ji̱. Jɛ lam ni cɛ kulɛ wen ni asma kalam al bi bakik wala kalam al bi dhehekek. Cu la liŋ ram mi wä ji̱ kɛ dɔal. La liŋ ram mi lär ji̱ mi thuɔ̱k mi bɛ juŋ an i̱ ciɛ bi jiɛk bi rɔ ku rialikä. Ci la liŋ ni wä jiɛ kakɛ ni ji̱ ba kɛ ni ji̱ wi̱i̱, ay, ay, ay. No, ba jiɔ ji̱ tɛm mi jiɛ mi lär ji̱ bi rɔ ku cum. Ko̱r ɛmɛ tɛ̈r kɛ ay woo, tɛ̈r ɛ jɛ cier ɛmɛ jɛn. Päär kɛ kɛnɛ kumɛ. Jɛn ko̱r jɛ tiam kɛ kɔn ɛ ko̱r. Ku ay woo, nyinyɛ kɛ ja̱a̱ŋ, cier ɛmɛ päär kuakiɛn kɛ ja̱a̱ŋ. A jɛ ram mɛ ca cɔl ɛ bärgediɛ kɛ ay woo. A jɛ ri yak kimɛ ca ŋä cɔl ɛ ŋän bärgediɛ kɛ ay woo. Ɛ kɔn ɛ bärgediɛ mi bä kɛ Jubɛ mi, a päär rɛɛ kɛ kua. Ɛ wä bärgediɛ mɛ jälɛ tɛkɛ tat ciɛ rɛ kä tɛkɛ, kä jɛn jälɛ cokɛ kä bärgediɛ mi. Ɛn wä bɛɛkɛ tɛkɛ däbabɛ nä. Cɛ la ŋa̱n ɛ ŋa̱c. Kur la gɔy mi tɛɛr jɛ kɛ raan ŋi̱i̱c ram tɛɛr jɛ ŋa̱. Ŋi̱i̱c jɛ ram mi tɛɛr jɛ ŋa̱. Mi bɛc kä kɔ la liɛp ɛ, liɛp kɛ kä bä. Bi ŋa̱c nɔ bä kɛ cok ciɛ, dee nɔ bä kɛ däbabɛ nä. Bä kɛ kɛ rɛ, bä kɛ bo kɛ rɛn nhial. Ciɛ dɔ̱ŋ bo kɛ rɛn nhial walɛ. Raam wä te riet nhial mi la wä jur. Ay wä te riet nhial mi jurɛ. Ay wä te riet nhial mi jurɛ mɛ bɛ wä bo̱o̱nɛ nɛ ja̱a̱ŋ. Thil kɛ jɛ. Kä ja̱ŋ jur te yar bɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ bukɛ jɛ. Wä te ba rɔ pa̱a̱r nɛ nɛ yey. An bärgediɛ a pär, bärgediɛ cɛ pär cɛ dee cɛ bärgediɛ ja̱ŋä. Gɛrɛŋ mɛ pɛlɛ. Gɔr dial wä pek a git. Ko Gɛrɛŋ pɛlɛ. Piɔk lɛ tɔk ay, tɔk mi ala ay comment. Ko lo wä nɛ jɛn bɛ rɔ da pa̱a̱r. Kɛ kumɛ. Ko jɛn cɛ go̱r Ko jɛn cɛ go̱r bɛ rɔɔdɛ pa̱a̱r kɛ kumɛ Sudan. Ko jɛn nyin ɛn kɛ kumɛ Sudan. Ɛn kɛ ram. Cuɛ go̱r jɛ duɔ̱ŋ yo̱o̱ piny. Cuɛ wee tɛn a rac thi̱n di̱t ni jɛn. Thilɛ mi yalä bärgediɛ, thilɛ mi yalä pariɛk, thilɛ mi calä ɣöö ŋän jɔrɔl thil kɛ jɛ. Na diaal tekɛ alternate comment, alternate comment, alternate comment ɛn ɔ bäth. Cu go̱r i̱ wä kuɛ, cu kuɛ ko̱r i̱ wä luäŋ. Duaam ca rɔ bä bä yɛ ko̱r ɛ ŋän pariɛk, ɛ ŋän liwɛ, ɛ ŋän jɔrɔl. Ba ilɛ jiɔ mi ciɛ go̱r a i̱ bärgɛ ɣöö ɛ ca kärɛ ka Australia ɛ ŋän pariɛk, ɛ ŋän jɔrɔl. A jɛ dee ko̱r an. Kɛ ko̱r mi tɛ̈r kɛ jɛ, ko̱r movement mi tɛ̈r kɛ jɛ, go̱r la dee kɛ ko̱r mɔ. Ko̱r a la guiyni, la guiyni go̱r kɛ ti ɛ kɛn dee wecɛ rɛc. Go̱r bakɛ di thum ni walɛ. A jɛ ɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Dee jiɔni yɛn ɛ ko̱r mi cuɔr ya tɛ̈r yɛn ji̱ a i̱ ɣöö cɛ rɛ mi päär yɛn kɛ kumɛ. Do̱ tɛ̈r jɛ la bä yɛn yɛn ji̱ dɔaar. Mi cia käp duɔ̱ɔ̱r ci gɔaa, mi kɛn a käp duɔ̱ɔ̱r ci gɔaa, tɛ̈r jɛ la bi dɔaar. A jɛ dee cuɔm ni yieen, a yɛn mi dee lar mi bɛ jiääk ɛ yɛn a jɛ bia lo̱k, bia gaŋ a ruacdun. Lakin lat ni yɛ thuɔ̱k min bɛ tiam kɛ kɔnɛ, ɛ wä la pal ni kɛ ben ɛ kɛ bä. Yan guiy rɔɔdɛ, ɛ na mi ca cɔl li̱w kui̱ mɛ. Ɛ li̱w ɛ kä dee jɛ kuël yɛ tha̱a̱ŋ a ti kɔnɛ dɔ̱ŋ cia te dɔɔr, dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ a cikɛ te dɔɔr, dɔ̱ŋ ɛ li̱w ɛ mi te dɔɔr kɛ li̱w ɛ rɛc cikɛ kɛl. Ɛ li̱w ɛ rɛc puɔ̱nydɛ, kɛ amit. Mëë captain mɛ. Tɛ däbabɛ nä. Kä tɛkɛ sniper ɛ. Ni fasilɛ, fasilɛ tɛkɛ sniper ɛ, da̱ŋ jɔkɛ sniper ɛ da̱ŋ ŋuan. Kɛ mut fayɛ nä kɛ nä siriɛ kä dey. Jälɛ kä tɛkɛ guakɛ. Ba jälɛ dee babɛ nä kɛ da̱ŋ jɔkɛ dee babɛ nä kɛ da̱ŋ bäkɛl. Ɛ siriɛ nä kä rɔ a siriɛ ni da̱ŋ wäärä kä rɔ diɛn. Tha̱a̱ŋ a dɔ̱ŋ nɛ dhieec dɔ̱ŋ kɛn bi duɔ̱ɔ̱c mac. Tha̱a̱ŋ ji̱ dee mutfa. A jɛn askariya. Lakin kɔn ji̱ dɔ̱a̱r mɛ jɛl askariya kɛ kɛ lac nä, kä thilɛ mutfa. Ba rɔ pa̱a̱r kɛ ram mɛ bä kɛ mutfa. Kä bä tekɛ kuakɛ diaal. Cɛ gɔaa ruac ɛmɔ. Kɔn la gɔaa ni ɣöö ɛn ca bä ŋi̱i̱n yɛ kɛ askariya, kä cɛ jiɔn ni yɛ ŋän askariya ni yɛ nɔ cɛn jɛn. Ba lar ni yɛ ɣöö kɔn mi tɛ̈r ni ko̱r. Cuɔk dee la pa̱a̱r ni kɛ ram inɛ ŋä dek ni pa̱ny. Ca rɔ dee pa̱a̱r kɛ Sara. Ɛ Sara mi tɛk a ka̱n ŋän a ka̱n da pa̱a̱r kɛ nɔ. Kä ca rɔ dee pa̱a̱r kɛ da̱k. A da̱k mɔ tëë wänɛ mɔ kɔn ni jɛ pa̱a̱r kɔ do̱. Cur la päri kɛ raan. La lar ɛ ŋän ŋu tɛrɛ lap ji̱n ŋu. Cur la päri kɛ raan. Cäŋ na ŋän mɛ ta̱kä midia cä la päri kɛ raan. Cä la bot ɛ ŋän kɛ midia, kɔn ɛ Gatkui̱r dee ki cä gem Gatkui̱r wa cä gem kɛ Nyandɔw cä gem kɛ ŋa kuɔ ŋa̱c rɔɔdɛ ŋän ɛ ŋän dɛŋ. Mi lar lat riɛk ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä bi lɛ ram lɛ yɛ thil ram mi lɛr mi jiɛk kɔ. Thil ram mi lɛr mi jiɛk kɔ riɛk kɔ riɛk lar kɔ nɛ duun nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ben a raar ɛ ŋɛny. Mi lar kɛ Gatkui̱r a duun mi lar dɛ Gatkui̱r a ŋɛny kɛ jɛ. Nhɔk ni nuɔ̱ɔ̱rä. Kodu cɛ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kɛ nhɔk cɛ ta̱a̱ mi dee wee bɛ ruac. Ɛ Nyandɔw bi nhɔk ni nuɔ̱ɔ̱rä bi cɛ nuɔ̱ɔ̱rä nhɔk cɛ dee bɛ ruac. Ɛ mama mual diaal ŋɛny ni jɛ nhɔk ni nuɔ̱ɔ̱rä dee tɛl i̱ tin wandɛ a lät. Ɛ wuri cɔal i̱ Galuk ŋɛny ni jɛ nhɔk ni nuɔ̱ɔ̱rä tɛl i̱ dee lät. Ɛn raan kä kɔn diaal tɛl i̱ dee lät lakin ŋɛny jɛ la käm ji̱ raar. Ŋɛny jɛ jɛ a ja̱l kä bi bä raar. Duun da̱a̱mɛ ciɛ wun nɛnɛ naŋ ku jɛ a la̱t rɛ bakɔ muc kɛ yio̱w thi̱n bakɔ rɛ kaw no thi̱n yio̱w di ka̱m kɔ kɛ thum ram muc nɛ rɛ kaw. Ɛ ŋia̱c kɛnɛ kɛ wä nhɔk nɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ram mi nhɔk wä do̱ru la lät ti nyin ŋuan. Ram ci la bun nɛnɛ mɛ la ben ram mɛ mäni kɔn dɛ ruac mɛ nyier kɔn dɛ ruac mɛ nyier mɛ kɔaŋ. Kä thar yia liey. Duun a kɛ li̱w ɛ luäk nath ɛ ŋia̱c kɛ wun nɛnɛ luɔk kɛn nɛ kɔ. Mɛ la bia bä guiyɛ bä. Carɛ jɛ video. Mɛ la bia bä guiyɛ. La bia bä guiyɛ kɛ wun nɛnɛ bia bä liŋ kɛ wun ci la dhɔran. Ɛ nhok kɛ ɛ nhok duun kɛ dhɔrun cia nhok ŋän dɛŋ. Duun ŋän ba dee la ni cowdä. Lakin ɛ wee ŋu ba bä lar dɛŋ. Ɛ ŋu ba lar Nyandɔw. Ɛ ŋu ba lar Galuk. Ɛ jɛ la ben yɛ. Mɛ la carɛ jɛ video ni bia share bia share bä wun nɛ kɛ 1000. Kä bia video Nyandɔw bia share bä wun nɛ kɛ 1000. Ciɛ wun nhok yɛn bia share lɔrä. Cia nhɔk ni bia cɔl, bia share lɔr. Cia rɛ jɛ kui̱ wunɛ nɛ, yɛn bia bä kui̱ ni wunɛ ɛŋu ma lat, kä ɛŋu ma ci lat dhɔran. Min dee lat yɛ, a jɛn wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ. Cu kɛm jaanɛ wɛɛkɛ da̱k. Nɛ ɛn Puɔl Nɛŋ ba yiɛn. Ɛn Puɔl Nɛŋ ba yiɛn. Cɛ jiök kɛm dan, cu kɛm jaanɛ wɛɛkɛ da̱k. Däkɛ ɛn kɛm jaanä kä Jubɛ wee kɛ mä däkɛ wee mä cam rɔɔdɛ, yɛn rɔɔdɛ. Gua̱l da̱rɛ wä nɛy ti ca gɔ̱r ɛ Puɔl Nɛŋ ti yɛn, jɔrɔl ti yɛn. Ca rɔ̱ nyɔk gɔ̱r warɛga, mi ca no̱ŋ Ki̱i̱r, mi ca Puɔl Nɛŋ ya gɔ̱a̱r thi̱n, ca gɔ̱a̱ny kɛn nɛɛkɛ bä, kɛn guur bakɛ yɛn bä. Yɛn kɛn rɔ kɛ rɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö ni gɔaa kɛ kumɛ wee cam rɔɔdɛ yɛn rɛ luth, cam jɔlɛ. Ɛn ni gɔaa kɛ kumɛ Kiɛɛr ɛ wee cam rɔ kärɔa. Ɛn ni gɔaa kɛ kumɛ Kiɛɛr wee cam rɔ kärɔa. Nyɛ rɔ ti kɔn bä thikɛ yio̱w. La cuc ni ji̱ bɛ rɔ ji̱ thikɛ yio̱w ya ci bɛ ji̱ ŋa̱a̱r kɛ cuc ni kɛn. Gat ci rɛ kɛm ni. So cuɔ la diɛɛr ɛ kɛ. So jɛn bab lar jɛn ɛ ko̱r bi tiɛm tɛrɛ. Ko̱r Wulaŋ ca tɛrɛ gɔaa gat Wulaŋ. Ko̱r tɛɛr ram ci la yɔ̱a̱r, I'm sorry. Ko̱r Wulaŋ ca tɛɛr a gɔaa gaat Wulaŋ. Kä ko̱r na tɛɛr lɔk kä ca tɛɛr a gɔaa gaat lɔk kä ca lɛl a kɛn a gɔaa. Ko̱r cɛ wä a gɔaa. Mi biaŋ ɛn jɛn bap la ni yɛ wä cɛ wä a gɔaa. Kä diɛ wä jɛ la rial ni jɛ cɛ rɛ mi tɛk, cɛ rɛ mi tɛk jɔrɔl mi tɔɔy. Jɔrɔl jäŋ kɔn jaŋ nuɔ̱ɔ̱ni kɔn i̱ ben. Cɔal a kɛ kɛ jaŋ cakɛ cɔl a kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Tɛk jɔrɔl jäŋ mi diɛ wä kɛ mi ci tɔɔy ɛlɔŋ. Mi diɛ wä jɛ tɔɔy banɛ kulɛ guic kä news. Kä kɛn ji̱ kum kɛ wä wi̱i̱ wä ca tɛk jɔrɔl mi ca tɔɔy. Lakin mi ɛ jɔrɔl mi lap bɛ nuɔɔr ca bi lat kɛn. Mɛ jɔrɔl mi lap bɛ jaŋ jɛ ni lat. Jɛ ni lat kɛ kɛn bi kulɛ wi̱i̱ kɛ jɛ. Lakin jɔrɔl mi lap bɛ nuɔɔr cikɛ lat diɛɛr thin. So jɛ nan dee lat yɛn cɛrɛ kɛ mi cianɛn ka Adut. Cianɛn ka Adut nya Kiɛɛr cɛ ŋu lɛl. Adut mi nya Kiɛɛr cɛ ŋu lɛl. Mi cɛ ŋa ca ji̱ a biɛm nɔm ti ŋuan mi ca gulɛ ŋuanɛ. Ci wä duel wal mɛn Adut. Biak wä jaŋ jɛl kɛ kɛɛl. Kä kɔn mɛ ca na ne ŋu kärɛ mɛ rut in wala Adut bɛ na bɛ gul, ŋu kärɛ bɛ kɔt yar bɛ na bɛ gul. Ne de ca bom mɛ gat de ca waŋ mɛ ne ya waŋ kɛ Nasir ŋu kärɛ mɛ jiɛn Adut bɛ na wä gul ɔ kɛ bɛ gat wä gul ɔ. Lakin kɛ wä jaŋ cɛ jiɛn jaŋ kin cɛ kɛ wä gul. Bia kul ŋa̱c wä kumɛ. Ɛn a ruac kɛ yɛ ɛ jaŋ ɛ kumɛ ja̱a̱nɛ. Cɛ ɛ kumɛ mɔ dun a diaal ɛ kumɛ mɛ gui̱n ɛ ja̱a̱ŋ cɛ gui̱n ɛ na diaal. Ca bul kulɛ manɛ kä di ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ŋu kärɛ bul mɛ guil ɔ. Ca Nasir ca waŋ ŋu kärɛ mɛ jiɛn bɛ ji̱ Nasir wä gul ɔ ɛn Adut. Ca waŋ ni cɔal ɛ derɛ, ɛ kööbɛ kä ca waŋ rɛy lɔk kä ŋu kärɛ mɛ jiɛn bɛ rɛy lɔk kä wä gul ɛ jɛn Adut ɔ. Kä mɛ waŋ ni thuk cuɛ wä, thuk mɔ thuk kɔn ɛ kuath thin. Thuk la kɔn ɛ kuath thin. Mi ci tɔn a bä thin ɛ di ɛ na thuk. Thuk idan ɛ wee wiee thin Adut. Ɛ wee ben thuk gul bɛ wiee. Kä ci kä thira mi ca näk kä thuk thin i̱ di waŋ. Kä wä ni mɛ waŋ kɛ na näk kä ma dɔŋ kä kärɛ mɛ jiɛn ɛ bɛ wä dhɔr i̱ cɔal ɛ Yot. Ɛ bɛ ji̱ Yot ɛ bɛ kɛ gul kä te gat ti ca näk thin ti ca näk. Ɛ ŋu kärɛ wä mɔ. Mɛ nhɔk dee South Sudan ɛn puɔ̱nydɛ ɛn nyam i̱ cɔal Adut. Kɛn ɛ gua̱n ɛ Ki̱i̱r. Mɛ kum, mɛ cɔal jɛ kɔn cɔal jɛ kumɛ. Kä Turkia ŋu kärɛ mɛ jiɛn ɛ bɛ wä nɛ ŋän wa dee kɔn ca näk kä rɛy Yot ɛ bä kɛ gul. Kä ŋu kärɛ jiɛn ko̱o̱r wɛ a dee wä wa ji̱ Yot ɛ gul ɔ. Kä ŋu kärɛ jiɛn duɔth guer ɔ, kä ŋu kärɛ jiɛn wut yalɛ nyɛn yalɛ nyɛ Wulaŋ ɔ. Wa gat ɛ kɔn dee kä Yot ti ca näk bä kɛ gul. Ɛ ŋu kärɛ wä ɔ. Kärɛ dee kɔn ca gat kiɛn näk ria gat kiɛn ŋuɔ̱t ɛ bä wä ɔ, ŋu kärɛ wä ɔ. Ŋu kärɛ wä ɛ thöc ca nyɔ mɛ kärɛ jiɛn ɛ thöc dee wä nɛy dee kɔn ya näk kä Yot bä gul bä thuɔ̱ɔ̱ndu yör bä wä ni thi̱n ko̱ ŋän gat Yot. Ŋu kärɛ wä ɛ ŋa̱r ɛmɔ. Ɛ ŋa̱r biak wä lɔc wä cikɛ nɛ kɔn. Mɛ kɛ wä mɛ kä ja̱a̱ŋ wä kɛ ja̱a̱ŋ mɛ anɛ kiɛn näk bikɛ wä ba wä gul. Ci Adut cɛ wä ni duel wal kä na. Ɛ ŋu puɔ̱nydɛ thöc ca gaat ŋuɔ̱r thöc ca liɛŋ jɛ yɛn ka wäär ɛ gɔaa kä yɛn lak. Yɛn lak kɛ ka wäär kɛ thiäŋ liɛŋ jɛ ɛ gɔaa. Thöc ca kɛ ko̱o̱r wɛ a bi ca kɛ näk gaat pan gak. Bi ca kɛ näk rɛy yot. Ɛ kɛ wä kɛn garä. Mɛ ŋändɛn dee wä. Mɛ ŋändɛn ta̱a̱ kumɛ dee wä. Kɛ ŋa̱c jɛ wä nɛ mɛ mi guram nɛ kɛ dee nɛ kɛ wä guil. Kɛ kɛ na. Bat kɛ kɛ wä ŋarä. Kä ja̱a̱ŋ wä kɛ ba nɛ kiɛn guil. So min dee lar yɛ. A jɛn wä nɛ ti kɔn ti kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ cikɛ nɛ kɔn. Cuɔr ŋä la cual nɛ nuɔrɛ kɔn ti kɛɛl ja̱a̱ŋ nɔ cikɛ nɛ kɔn. Cikɛ nɛ kɔn nɛ ti kɔn. Ko duŋ kɛ nɛ kɔn ca gaa dee ŋuɔr ca nɔnɛ yuk ɛn ca gaa dee ŋuɔr kä yot. A bɛ kään ca gaa dee gulɛ kɛn. Ca ji̱ yot gul. Turkia wä dee wä. Mɛ yuk ku thi̱n ni wä dual gat ɛmɛ wä wur ɛ ran yot. Turkia wä dee wä. Cɛ mär wä. A lo̱l gat kuɔth la ŋuan a ciaŋ. Wala kɔn ilɛ rɛ kum lo̱l gat kuɔth kɛ wä mɔ. Kuɛ kɛ gat nuɔr yanä ti te kä yot kɛ gat nuɔr kɛ rɛ wä tut kɛ wä. A gat rɛ yual gat lo̱l gat kuɔth kɛ rɛ wä. Lo̱l gat kuɔth kɛ rɛ wä jɛ lo̱l gat kuɔth kɛ ca kuany kuɛ nuɔrä nɔ kɛ jɛ na gat nuɔrä. Kä dap jɛ nɛ rɛy nuɔrä wä dha nuɔr mɛ bar kɛ nuɔr mɛ nuɔr kɛ pi̱th kɛ mi̱th kɛ nyi nuɔrä. Kä ca mɛn ti kɔn te wä nhiam ca gat rɛ nuɔr cäŋ a bar. Ɛn ɛ wut ca lo̱l gat kuɔth ciem la liɛŋ jɛ wun ɛnɛ. Kɛn ruɛc mɔ thuŋ wun ala te ruɛc guɛc cɛ rɛ thuŋ wun rɛ bär. Ɛ cɛ ruɛc la cɛ ruɛc ni bar mɔ cɛ bol pal ɛ pin cɛ la liɛŋ a cɛ ruɛc ni bar. Ɛ mɛ cɛ ŋa̱c wun ca ka nuɔr ni kä yio̱r kɛ rɛ wä kɔ päl ni lia̱a̱ di̱t mɛ rɛ lɔk kɛ bɛ kɔ bot kɛ ba wun lal kɛ ay wun. Kä ca pia kulɛ nä kɛ wä mɔ. Cap tëë ca nä. Kä kɛ wä mɔ kä nak kɛ nɛ cap. Kä nak kɛ nɛ cap kä kɛ wä mɔ. Kä gat kɔn te kum diɛ dul kɛ diɛ dee kɛ jiɛn diɛ dee kɛ wä karɛ ba nɛ ca gat kiɛ nä tɔ ma dhɔr ma ca cɛ ma ca nɛ kɛ ca ji̱ kɛ nä. Kä yio̱r ba go̱ nak kɛ nɛ cap ba kɛ wä gul go̱ yɛn ɛ kɔn nɛ kun nɔ kä kɛ wä. Ku thoi te cuɔ̱ŋ thoi la but ɛ gar nyal jäŋ. Ɛ ko jɛn cɛ rɔ lɛ cieŋ na ni kä bidio den thoi cany. Jɛn a ŋän gar nyal jäŋ kɔn gat nyɛ jan. Ca ŋa cir ku lɛ rar ca ŋa̱c ni. Dee ku wä cɛ bi wä kɛ wä nɛ. Cikɛ gaat ma lendɛ. Ɛ dee kɛ gar kɔ lendɛ kiɛn ko kɛ gar gul in sometime la tɛrɛ yin jɛ. Gar gul la tɛrɛ yin jɛ la low in yin ku. Low ni la nɔ ni wä di liw gar gul in la tɛrɛ yin jɛ. Dee ku wä dee dun thoi cany. Kɛnɛ nyɛ wä laŋ dee ku la gaat gɔl in kɛ gaat wär kɔn in ca nä. Kä yɛn nɛy ti kɔn ni ca ku da gaat wä raan gua̱n nuäär kä man nuäär. Mi ci guur lɛ jaŋ kä ci muɔl lɛ jaŋ. Min di gaat yör ca gaat yör dee gulɛ kɛ luŋu. A jɛn dee la yɛn wä nɛ mɔ wut nɛ kɔn la guɛy nɛ mɔ bi ben run kä la guɛy nɛ run kɛ nɛ muɔlɛ. La guɛy raan la thier rɔɔd wä kɛn nɛ mɔ ca lɛ ŋaŋ mɛ kɛn jɔɔy yɔ ŋu. Ni dhɔran ni wal la ma jin ni kurɛ ma jin ŋär ma gɔaa ma kiri jɔɔy. La bu na gara kurɛ ma kɛ ŋär cɔal ŋu lɛ jɔɔy wal ma ŋu ba wee ŋu bɛc puɔ̱ny lɛ kɛ ŋu ciöt a tuɔl. A jɛ la ŋäc ni wee piriɛk ma ci raan dɛ cɛ te juek ci raan dɛ ciöt a tuɔl raan dɛ te riɛk. Ɛn wä di wee jin ni sarɛ i nuɔrä kä gan na gan wä ci wä Adut mɛ cɛ ŋa ya na ca na ka biɛm nɔm cɛ jiɛ la puɔ̱ny ni Adut. Cɛ ɣɔn ŋa yodan ti yɛ wä kam nɛy ti kɔn ti tɔyɛ. Cɛ kɛ muc kɛ yow kɛ yow South Sudan cikɛ yow kɛ Adut thilɛ yow ka dap kɛ yow Adut. Dap yɛ dap ya dap kɔn dialɛ. Ti yuri adap kɛ jɛ kɛɛl. Thilɛ yuri adap kɛ jɛ kɛɛl Adut. Dap yɛ kɛ dap kɛ kɔn dialɛ. Lakin yɛ jiɛn yɛ nɛ kiɛn gul. Ci ŋa wä kɛ yɛ. Bä dee na wä gul. Ca ku jiɔk ko̱r ya ku tɛɛr ca ku nɛn kɛ jɛ a biɛm nɔm ka kɔn nɛ na kɛ ka kɔn bärɛ na. Ku karɛ nɛ kɔn wä gul a bä kɛ bik tɛm ni kɔ kɛ cap ji̱n nɛ cap. Ŋu kɛ cap ya nä ka bim kɛn cap ya nä rɛy bulä. Ŋu kɛ jiɛn gaat bulä ti kɔn ŋu kɛ jiɛn ŋuɛn many tuil ɔ. Bɛ rɔ wa bulä gul. Ɛn a cia ja̱ŋ kun gul bä män rɛy bulä bä rɛy ni dia nä thir kä wa gul. Ko ko̱r cap. Cɛ mär wä. Ɛ ŋuɛn many tuil. Kä rupɛ ben ɛ kɔn bul ɛ kɔn bul ɛ rupɛ ben nɔnɔ. Ɛ kɔn dɔk ɛ kɔn leek ɛ kɔn lak ɛ kɔn ji̱ kɛc ɛ kɔn lɔw ɛ rupɛ bul nɔnɔ kä jɛ nɔn. Mi ci wä te rɛy cɛ gaat cɛ kɛ gul. Dɔŋ de kɔn ŋuɔ̱rkɛ ti nakɛ rɛy lɔkä. Cɛ mär jiɛn ɛn ɛ riɛk a ko̱ wä dɔŋ wä guil. Cɛ mär jiɛn ɛn ɛ gat ɛmɛ ŋuin ca go̱r ɛmɛ mɛ ci la wä dhi̱i̱r ɛmɛ la duuth ni jɛn ɛ ko̱ yɛr jiɛn rɛ pa̱ny ɛ wä jɛn ɛ duuth ni jɛn ɛ gat ɛmɛ duuth. Cɔal ɛ ŋuin cɔal ɛ ŋu lar jɛŋä mɛ cɔal ɛ ŋuin wä dhi̱i̱r bi tat ɛ tat pi̱n ɛmɛ mɛ cɔal ɛ ŋuin ca go̱ri. Lar ɛ ŋä ciötdɛ. Ŋuin ca go̱r dä nääy wala cɔal di wala cɔal di nääy di nääy cɛ mär jiɛn puɔ̱ny nɛn di nääy. Cɛ mär jiɛn i̱ wee lɔw tëë kɔn dee ca nɛ wee gula bäm jiɛn ba muc ni bul i̱ ja̱ŋ duth ni jɛn duth ni jɛn pat tël kɛ duth ni jɛn. Kä nakɛ nɛ kiɛn ti nakɛ wun wä gat lɔkä kɛ gaat kɛ gaat man ti nakɛ kä la wä duth ni jɛn kɛ ja̱ŋ kɛɛl jɛn i̱ ca go̱r i̱ ca go̱r i̱ ca go̱r di nääy wä duth ni jɛn kɛɛl kɛ wä duth ni jɛn kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Kän ni kɛ lɔw wä nakɛ nä. Dee la wee nanɛ ɛ leader run. Ci ma ɛn ku lɔ wä kɔɔrɛ wee ŋuan nyi ŋuan kɔɔrɛ wee ŋuan lɔ wä di nyi ŋuan jäl kɛ kɔɔrɛ kä gaat marä kiɛ nakɛ nä. Ɛn dee jiɛ ɛn dee nɔ wä gaat kɛ nakɛ nä gaat marä kɛ nakɛ nä kä wa duth kɛ bul. Ɛ kɛ nä kɔn nä kɛ mɛr kɛ mɛ ci dee duth kɛ bul. Kä nan kɛ nɛy. Kä ji̱n di nä thiee kɛ ji̱ lɔw di nakɛ. Ji̱n di nä ɛ run bi lɔw bä thiee go̱o̱r guiy kun kä go̱o̱r yɛ lɔw bia kä guɔ̱ɔ̱r run kä lɔw di kɔn nakɛ. Ji̱n di nä ɛ puɔ̱ny di pa̱ny kä lɔw di kɔn nakɛ. Lɔw kiɛ di nakɛ di nä ɛ kä ji̱n wä dhi̱i̱r. Kä cɛ na riɛk ci ri̱i̱t. Mɛ a ka jiö mɛ a kɛ nä. Cu gat wec lam puɔc wiee bä rac yɛn a jiö la̱r kɛ mɔ jiäkɛ. Ji̱n di nä i̱ puɔ̱ny ni pa̱ny. Ci dee bä rac ŋun mɛ a ŋun män lɔkä kɛ ya ŋun gat lɔkä mɛ jiäkɛ. Gɔlɛ go̱ ba ji̱ yɛn kä Blue House. Ma ji̱n wär ca yɛn ŋut ji̱n wär. Bat kä yɛ kɛ wä dee nɛ kä yɛ kɛ wä nɛ raan go̱n thok ɛ kä cäm ni thok kä rum na bɛ jiɔ nɛ ɛn kä leader mä gɔaa yɛn wär mi na lal jɛ mi dan ɛ ay wo ciɛ ay wo nan ciɛ duŋ ay wo. Ciɛ duŋ ay wo. Ni na kɛ ja̱a̱ŋ ciɛ duŋ ay wo. Cam jɛ cam jɛ. Di nɛ kanɛ ben kä ji̱ bä ben kä ji̱. One day I will come to you. Kanɛ ben kä ji̱. Mani cia nu kä US everything. Kanɛ ben kä ji̱. Ka ka̱y ni mät kä ŋuɔdɛ. Yɛn ŋa̱r diaal thram mi cin ni mät kä yɛ ko ca yɛ go̱r bɛ la personal kä kɔn. Lakin lar ni jɛ ji̱ mɛ ji̱ ni ku la leader rɛy lɔkä kä ŋa̱r lɔkä thɔkä kɛ ta̱a̱ bui̱du kɛ ŋua̱ bäärä mɛ ŋa̱c ni wä dɔ̱ŋ bi riet. Ŋa̱c dɔ̱ŋ bɛ tɛm bi lar ɛ ŋua̱ bäärä mɛ kɛl nakä kɛ ŋa̱r lɔkä. Dɔ̱a̱cä kɛ nakä kɛ ci lar kɛ ji̱ ŋa̱r lɔkä kä bi nɛ biɛtdu. Who are you? Kä ji̱n a ji̱ leader. A cu rɔɔdu nɛ jɛli duthi Bible a par tëë ja̱a̱ŋ duthi. Ŋän li̱w cie mar ŋän dee tɔaŋ dee duthi ni kuäär ni bieyni carɛ lia̱a̱ lɔkä. Kɛ liak a jiö. Kɛ liak ji̱ pan ŋak, kɛ liak ji̱, kɛ liak bulä kä bin tiw, kɛ liak ji̱ pan, kɛ liak ji̱ bin tiw diaal. Jɛn kueŋ ni bi mi car kɛ kumɛ car, ciaŋ ni bi ni car. Ciɛ wä thiɛ bieni, ciɛ leny kɛ puŋ bieni. Di na ciaŋ leny kɛ puŋ bieni. Ciaŋ leny kɛ puŋ bieni. Kä ciaŋ leny kɛ wä na diɛ ben duth kɛ Jubɛ. I was having position before you. Ta̱a̱ kɛ position before you. Position ni ciɛ wä ni ca wä ca la mar gatdɛ bi gatdɛ kuli ci mɔ kunaŋ no ciɛ duna. Ta̱a̱ kɛ fo kumɛ kɔl lɛ ni ŋän thi̱n kä ji̱. Di na kumɛ kɔl lɛ ni ŋän thi̱n kä ji̱. Kumɛ ciɛ wä ca wä itek kɛ position mi di̱i̱t ca cɔl a wazir wala ma wä run cɛ nyɛn kumɛ. Kumɛ wä liŋ i latdɛ. Cɛ ŋä na muwazzaf mi tɔt ni mi liŋ a lat kumɛ ran kumɛ. Cɔl kɛ government worker ram mi lɛ kɛ kumɛ kɛɛl. Kumɛ cɛ wä ca wä ya kuany la bi wazir a inɔ wazir ci ben kɛ tɛr ciaat ci bɛ la bi wazir cɛ nyɛn. No. Kɛ liŋ kumɛ, kumɛ liŋ jɛ kɛ wä lɛ di rɛydɛ. Ti rɛydɛ system ŋi̱i̱c jɛ ŋumɛ wä. Tɛn ni wanɛ jɛ liŋ kɛ lar kɛ kumɛ. Ruac kɛ na wä la den tɔŋ, den a yuŋ kɔ lɛl. Tɛn ni liŋ kɛ lar kumɛ, lar kumɛ puɔ̱ny na bä ni liŋ kɛ thin. Kumɛ cɛ jɔy ni jɛ lɔrä kɛ one week kɛ two week. Cɛ ni kumɛ kɛ mɛmɛ. Duŋ thil ɔ ci na la wä rɛy company kä wä nɛ mɛ ci na la wä ca ra la wa thur. Dee wä thur dee rɛ wä nɛn. Ci wä dee tɛ nhial ca ku nhial ma thur adɛ. A bin honor ko cɛ rɛ kä kumɛ mɛr kɛ mɛ. Ta dee mɛr kɛ mɛ a bin honor. Mi go̱o̱r ni wal bɛ puɔth ni wal a bianɛ kɔn ka wai ni a ŋä ram mi car kɛl kä rɔadɛ. Kä building kɛliw. A ŋä ram mi car kɛl kä rɔadɛ mi ci wä dee dɔth tɛ kiɛn lɛ ni kɔ lɔrɛ. Ka a bin honor. Kä wä di ko cɛ rɛ kä kumɛ. Kä lɛ kä kumɛ wä di. Ta run bä kɛl wä di wä nɛ ji̱n mi ci system ciɛ ŋa̱c. System ciɛ ŋa̱c ci wä rɛydɛ. Biɛ liŋ a kumɛ. Kumɛ cɛ wä ca ciaw ciɛŋ ni America mɛ, ciaŋ ni Australia, ciaŋ ni kɛn cɛ jɛ no. Kumɛ wä ci wä rɛydɛ ci wä lɛt kä department lɛ kä police ci lɛt kumɛ bi system biɛ wä liŋ yɛ kä system a wɛnɛ mɛ. Ci wä dee America mɛ, ci wä kä police America mɛ, ci wä kä ci lɛt kä city, ci lɛt ni kä biɛ wä liŋ a kumɛ. Kumɛ cɛ wä ca wä rɛydɛ ji̱n ta̱a̱ kä America mɛ, ciaŋ ni America mɛ ci gɔaa ta̱a̱ bachelor degree, bachelor degree cɛ jɛn wä ci lɛt. Master degree cɛ jɛn wä ci lɛt. Dhil graduate master degree kä ci liŋ kumɛ. Di graduate kɛ master degree kä di liŋ ram ma te ka high school ŋär kɛ kumɛ thil ji̱ liŋ kɛ experience. Wani mɛ kä America la kuany ji̱ thiɛ, what is your experience? Ji̱ ti kɛ PhD la thiɛ ji̱ experience du loŋu. Cɛ la cover ji̱ lɔr ba ji̱ mu lɛr ba ji̱ mu lɛr no la jiɔk ji̱, what is your experience? Ci lɛr thin lɛr mɛ ciɛ kɔ lɛr ji̱n. Ŋum ŋäc thin lɛr mɛ. Thil thirɛ wala cɛ gɔr mɛ kɛ thirɛ, ŋa̱c jɛ gɔaa dee project lɛl. Ɛ project in ti kɔn cɛ kɛn dir kɛ thirɛ in ti kɔn. Project mi lim kɛ ji̱. Ɛ thirɛ, ɛ mi go̱o̱r ni duɔɔr ɛ project bi kulɛ gɔr piny. Gɔr wut ji̱n kɔ bi duɔɔr kulɛ gɔr piny kɛ jɛ, kɔ bi duɔɔr kulɛ wä jɛ kɛ jɛ. Kɛ bi duɔɔr kuɛn mi a jɛ kɛ ji̱. Kɛ bi duɔɔr plan kɔn nɛ rukɛ mol wä cɛ par wee. That's meaning of gɔr. But ram tekɛ wisdom. Ram lɛ wi̱cɛ. Mɛ leny ji̱ kɛ ŋäc ŋɔanɛ. Kä kärɛ cop kä university. Kä leny ji̱ ŋäc ŋɔanɛ. Wunɛ mɛ wi̱cɛ leny ji̱ kɛ ŋäc ŋɔanɛ. Leny ji̱ kɛ wä dee rɛ mushkila rial kä di. Dee mushkila mɛ tuɔ. Ram ci mɔ gɔɔ dee, ram gɔɔ leny kɛ rial kɛ mushkila kɛ. Mɛ la go̱dɛ, go̱dɛ gɔ̱a̱r kɔn ba mi, gɔ̱a̱r kɔn ti bukɛ wala rɛ kɛn. La wa go̱r mi cam kɛ kɛn. Ram mi kä gɔ̱a̱r mi mɔ ni wut ci ŋuɔ̱n an ci rɛ pa dee rɛ mɛ kɛl ji̱ rum dee rial kä. Mɛ kɛlɛ ji̱n wä mi dee rial kä ram mi naŋ kɛ ni cieŋ. Dee ram mɛ kɛlɛ ji̱n wä mi dee rial kä dee na gɔw te di. Kä ram mi te luaak. Ko dee rɛ guɛy lɛɛl mi kɛ dee na jiöt mɛ tuɔɔkɛ mɛ kɛlɛ kɛɛrɛ ɔ diɔ̱ŋ ŋuan. Mi ca päth mɛ dee lɛl ni ram mɛ bidä. Leny ram mɛ lɛ rɛy kumɛ ni. Ram mɛ a bidä. Leny wazir mɛ ya kuany na kɛ lɛ wä dee ram mɛ kɛl dee rial kä di. Ko ŋäc jɛ wä bɛ rial kä di ko ci Kuoth ɛ moc kɛ car kɛ wisdom kɛ car kɔ dee ram mɛ kɛ rial kä di. Mɛ kɛl ci rial kä wä ca wä ti kɛ PhD. Mɛ kɛl ci wä ca wä bi rial kä wä ti kɛ master degree. Mɛ kɛl ci wä ca bi rial kä wä ti kɛ bachelor degree ɛ wä bi na lead. Leader cɛ go̱r kɛ bachelor degree cɛ go̱r ɛ master degree. Leader go̱r ɛ nɛ wisdom. Go̱r ɛ tɛlɛ ni. Go̱r ɛ bi mɛ kɛ bi rial kä di. Go̱r ɛ bi design. Go̱r ɛ bi nɛ ku nhɔ. Go̱r ɛ bi nɛ ku bi guɛy lɛɛr. Go̱r ɛ bi ɛ guɛy ŋumɛ tuɔɔk ci tuɔɔk lɛ dhɔrun. Ɛ jɛ leader nɔnɔ. Mɛ la bä ni ti kɔ leader kɔ duɔt dee kɔn thil leader tɛnɛ kɛ leader. Kuanɛ kɛ lɛ lo̱. Ɛ kɛ ɣöö tɛkɛ ram bia ci thuɔ̱k ɛ bachelor tɛkɛ ram ti tekɛ PhD na. Ɛ gɔaa ni kä di thuɔ̱k ɛ PhD te wi̱c ɛ lɔrä. Kä ni thuɔ̱k ɛ master te wi̱c lɔrä. Kä ni thuɔ̱k kɛ mi cɔal ɛ master di te wi̱c lɔrä. Banɛ kuay ni jɛ. Ɛ gɔaa ni jɛ ni kui̱ bi ram ɛ cɛ gɔ̱a̱r ɛ gɔaa ɛ gɔ̱r thilɛ kɛl mi jäl kɛ jɛ. Kɛ kui̱ bɛ mec kɛ lɛ bɛ rial kä di. Kä Kuoth ɛ muec kɛ car mi gɔaa wä dee ŋuat ɛ rial kä di. Ŋäc ni gɔ̱r yɛn piny ɛ puc. That's why ram mi gɔ̱r ba jakä secretary. Ba jakä katip. Cɔl beny katip mi dan. Gɔl a mi la gɔr na ram mi gɔl ba ja beny katip. La wa noŋ. Ba kulɛ ba la beny katip kuar. Kuar cieŋ. Ba gɔr ram mi gɔr ram bi nyin kula gɔr. Ko tɛkɛ wisdom ko kä ba na. Liŋ li̱th ba wä ram mi jɛ la beny katip kuar. Kä ji̱n gɔ̱r bä la beny katip kua̱r. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö bɛ kulɛ gɔ̱a̱r piny nyin kua̱r ɛ jɛn kɛ tëëdɛ gɔ̱r ni ti kɔn wisdom ti bä raar. Bible mëë gɔ̱a̱r kɛ jɛ. Thilɛ university mi ca ka̱m raar ba Bible ba gɔ̱r thi̱n. Bible gɔ̱r nɛ ti ci gɔ̱r ti kɛ wisdom ni gɔ̱r jɛ kɛ wisdom Bible an nɛnɛ. Thilɛ university mi a ka̱m raar mi yɛ wä thuɔth thi̱n in Jesus kä university cuɛ thuɔk kä university in Jesus kä cuɛ bä gɔ̱r. Wur yɛlɛ David gɔ̱r kɛ rɛy nyin kɛ thi university mi yɛ wä thi̱n mi yi David wä thi̱n David mi yɛ wä university thilɛ David mi yi wä university. Mi cuɛ nyin kɛ kulɛ bä gɔ̱r gɔ̱r kɛ kɛ ram mi tekɛ car ba kulɛ gɔ̱r piny naath. Ruac ni Jesus ti kɔn gɔr ka te gɔr kɔn ci gɔr jin Jesus. Lat te kɛ lebe ba kulɛ gɔr piny na. Ko te kɛ wisdom. Bɛ kɛ lat ba gɔr piny na. Ko la biar biar na ba jiö ŋu wa gɔr ŋu cɛ gɔr lo kɛ ni jɛ gɔr no. Ti lɛ ko ca wa gɔr. Wisdom du wuju ŋidu. Cɛŋ wa yɛ dut kä thilɛ mɛ te thin cɛŋ yi gɔa tin kɛ PhD thim di luɔŋ. Ko̱r ɛmɛ cɛ gɔ̱r go̱r cɛ go̱r takɛ master degree takɛ bachelor degree bä mɛlɛ no. Ko̱r ɛmɛ cɛ gɔ̱r go̱r ɛ takɛ gɔ̱r aŋan jɔr lɔŋ an firiɛk no cɛ go̱r. Ko̱r ɛmɛ go̱r am te lɔc bum lɔcɛ. Ab dɔŋ lɔcɛ ŋän aŋan ka nuɔrä bä li̱w kɛ ciö nuɔrä a jɛr am go̱r ɛn ko̱r ɛmɛ. Ko̱r ɛmɛ rɛy lɔk kä mɛ. Kä mɛ te rɛy Nasɛrɛ te rɛy Paŋak te rɛy Bintiɛwɛ. Go̱r am dɔŋ lɔcɛ. Poli nɔ ma tip. Kärɛ wä university poli nɔ ma tip. Kärɛ wä university bi ca wä kɛ ri kä university cu tekɛ PhD kä university. Kä ley ram mi tekɛ PhD. Poli nɔ ma tip. Ley kä ma kä nath ŋuɛn ŋuɛn ma cui̱dɛ kɔ ley kä kä kärɛ wä university. Ka dee diakä ley kä diali. Taŋ gi̱nyɛ ley kä ni diali. Diali ram mi tekɛ bachelor degree. Salva Kiir kun a lɛ right ni panyɛ mɛ ŋɔŋ nath. Käbä kä ma nɛth nhial dɛŋ ni käbä kä ma nɛth ŋa̱r PhD ni käbä ma nɛth ŋa̱r ni. Thilɛ high school diploma Salva Kiir nan lɛ ni wujɛ. Salva Kiir nan mi kuɛ kä ma nɛth yɛn kä ma nɛth riɛm a car yɛn mi PhD ni lɛ ni wujɛ wisdom kä jɛ ni lɛ kä jɛ dan a käbä di. In bä la̱r yɛn nuɔrä ko̱r ɛmɛ. Cɛ gɔ̱r go̱r kä cɛ wä ca wä te ŋu lɛl go̱r go̱r amä te lɛl wujɛ. Ko̱r ɛmɛ biɛ te wur mä te lɔc. Ko̱r ɛmɛ tɛr nɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ ɛmɛ biɛ te wun te lɔc. Ciɛ bi tɛr wä ca wä nɛ ne ta̱a̱ kɛ cɛ gɔ̱rä wiaa duel gɔ̱rä yɛn gaat mi wiaa kulɛ thuɔ̱k gɔ̱rä bia bia kulɛ bä bia wä na gɔ̱r ɛn gɔ̱r biɛ bi naŋ ni kɛ gɔ̱r tɛn ni di gɔ̱r te kɛ jup pany thim lɛl jɛ ca̱a̱dɛ nä. Tɛn ni di gɔ̱r te kɛ ca̱a̱dɛ nä. Ya kɔaŋ col. Tëë ri gɔ̱a̱t tekɛ ca̱t dee bäk thim lɛl jɛ kɛn ca̱t ni kɛn Jubɛ. Tëë ri tekɛ ba master degree ni ci thuɔ̱k Uganda ci thuɔ̱k Kenya kɛn nyuur ɛ Jubɛ. Ni raan jɛ pa̱r wee la ruɔ̱c ɛŋu kɔŋ gɔ̱r. Tha̱a̱ŋ da̱k kɛ South Sudan ca pa̱r wee cɛ ŋu kɔŋ gɔ̱r tha̱a̱ŋ ri kuoth thilɛ mi rɛ jɛ ŋuar. Kuɛ ci wulɛ ni ni ci gɔ̱r. Cɛ bä ra yɛ thin bä bä kui̱diɛ mɔ yɛn wä ba wä lɔcdun ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ci bä mi ni wä ca wä ci wä university jɛn di dhɔrun yɛ ka̱m raar. Na bi diɔn buɔ̱n a bär thilɛ university mi yɛ wä thin. Nɛ nyi ŋuan tɔ jɛ rɔl mi dan ti ca kor ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔr ruac kɛn ti kɛ dir ni. A ran ci la kun ɣöö yɛn wiaa gɔ̱a̱r wiaa gɔ̱a̱r cuɔrɛ bek yɛn wä yɛn bi gɔ̱a̱r biɛ bɛ lɛ ni ŋu. Kä thiec wec. My brother and sister. Ko̱r ɛmɛ biɛ tɛr wun nuɔrä mɛ te lɔc. Ko̱r ɛmɛ biɛ tɛr cieŋ nuɔrä mɛ te lɔc. Ko̱r ɛmɛ biɛ tɛr nyan nuɔrä mɛ te lɔc. Ko̱r ɛmɛ biɛ tɛr ram mɛ cɛ kueŋ lɔcdɛ wun ɛnɛ. Bɛ duun nuɔrä bɛ loc jɛn ra jɛn wun nuɔrä nɔ. Wun nuɔrä cɛ wä ji̱n general, kä cɛ wä ji̱n firiɛk, kä cɛ wä tikɛ master degree, kä cɛ wä tikɛ bachelor degree. Yes, gat wä i̱ duel, gat wä i̱ duel bä thil degree. Kä nyɛn käm na, kä cɛ ko̱r yɛ kɛ tɛr, kä cɛ dɔŋ ni dɔɔr. Kuɛn kɛ majority of them, män ɛn ja̱a̱ŋ. Ja̱ŋ ni kɔn yan dɔŋ ni kɔn diaal kɔn di yuk kɔn diaal thilɛ mi tekɛ bachelor degree. Nɛ ma loŋ thilɛ ba thilɛ master degree thilɛ bachelor degree. Lɛ nɛ wisdom. Wisdom kɔn ca ni jɛ kuoth kä ji̱ kɔn kui̱ ni wi̱i̱du. Bi gɔ̱a̱r kulɛ go̱o̱r kɛ bi gɔ̱a̱r kä gɔ̱a̱r nan. Ɛmɛ education ɛmɛ gɔ̱a̱r ni ŋɔa piny kɛ jɛ. But wisdom kɛ knowledge tekɛ cak kuoth kɛ ji̱ kɛɛl. Ɛ cɛ lan ni Gat Macar, Gat Macar ŋa̱c jɛ ɣöö tekɛ wisdom ka gɔ̱r Cuɔl ka Gat Macar ka kɛ. Gat Macar wekɛ. Ɛ gɔ̱r kä tɛkɛ wisdom mani mi wee ben kä London, Gat Macar dee ti ŋuan dee honor kɛ jɛ Gat Macar. Mi ca bä ri kua honor ti nyin ŋuan dee kɛ honor kɛ jɛ Gat Macar. Cɛ gɔ̱r a puc, madɛ kɛ da̱r rɛw, madɛ jɛ gɔ̱r kä madɛ wisdom. Ca lan ni jɛ ɣöö cɛ tekɛ Gat Macar ti mi cɛ lɛl Gat Macar. Gat Macar tɛkɛ wisdom kä cɛ gɔ̱r. Kɛ ɣöö duŋ thilɛ wisdom dee nyuur kä London. Gat Macar mi bap lan ni jɛ dee jɛ explain ni ŋuan ni jɛ dee ŋa̱c ɣöö Gat Macar ca lo̱k ni jɛ. So ca lo̱k ni puɔ̱ny ni Gat Macar, kä ca lo̱k ni education de. Tɛ ti muɔ̱ny di gua̱ckɛ na ti ŋa̱ckɛ kä ŋäc yɛn kɛ. Lakin min di lar yɛ Gat Macar cɛ di honor yɛ ti ŋuan jɛ kä lät ti gɔw. Gat Macar mi bɛ kä London thira mi ciɛ nuɔ̱ŋ bɛ kɛ gararɛ wä bi nɛ kɛ ti car bä kɛ wä kän kɛ bä na wä te. Pa duŋ cɛ nyuur ri London rɛ pa mi yɛ ciɛ ti kɔn inyuur rɛ mi kä America mi cɛ dee jɔy bä. Da nyuur bä kä di cɔl diktor rɛ Macar bä. Kä dee nyuur kä da gat kɛ miɛth mi cɛ choose nɔ lɛ bat cɛ choose nɔ nɛ kä bä kɛ luä. Choose nɔ nuɔrɛ bä te kä kɛɛl. Ɛ credit mi dee kam yɛ kä ba kam yɛ mani cäŋ ɛ dɔŋɔ. Ɛn Gat Macar mi ba lar ji̱ nɔnɔ. Ɛn ram mi liŋä bɛ liŋ ruac mɔ Gat Macar tɛ credit cɛ wä thilɛ credit. Gat Macar cɛ ŋɔal rɛy nuɔ tɛ kɛ wisdom. Gat Macar tɛ ti ŋuan ti kuɛ sa sɔl rɛy nuɔ rɛ mɔŋ kɛ na ruac jɛ na Gat Macar cɛ ram mat kabar. Mɛ bɛ kuɛn yɛ bia ji̱ liŋ bia ji̱ liŋ tuɔdä. I'm not begging, tɛ mi go̱o̱r ka iwä nɔ thilɛ mi go̱o̱r ka iwä kä ca lim na yɛ. Lat ni yɛ thuɔk ti thuɔk. Gat Macar ɛ wä ram mi gɔaa mi ci wä nhiam dɛ nyuur kɛ jɛ la liŋ ni mi na ni go̱o̱r wä bi liŋ. Gat Macar puɔ̱n mi ya nyuur ɛn jɛ la ŋäc jɛ wä ca ruac yɛn raan. That's it, ŋa̱c kɛn diaal ɔ. Gat Macar tɛkɛ lɔc, tɛkɛ lɔc humanity ŋa̱c kɛ jɛ. Gat Macar ŋäc yɛ ŋɔa kä ŋäc yɛ run kɛnɛ muɔlɛ, yes. But Gat Macar a kuɔth dhɔaar mi cop mi go̱o̱r bɛ lar ji̱ Cuɔl. Gat Macar a kuɔth dhɔaar mi cop yɛ ta̱a̱ tekɛ America mɛ kɛ ta̱a̱ tekɛ Australia kɛ ta̱a̱ tekɛ Europe. A kuɔth dhɔaar mi cop kɛ ba ŋɔa kulɛ nɛ maath kɛ duɔm duŋ gɔaa mɛ bi rɛy dɛ thi riɛm kä bi rɛy dɛ thi ko̱r a jɛn gua̱a̱ lurɔ rɛ Gat Macar. Cäŋ ci dhɔr cup ni ɣɔc dhɔr gɔaa jɛn gua̱a̱ lurɔ Gat Macar. Kuɔ jɛn tɛkɛ vision tɛkɛ ɣöö run kɛnɛ muɔlɛ. But ko̱r ɛmɛ cɛ run kɛnɛ muɔlɛ go̱r biɛ tɛr in tädi mɛ. Ko̱r ɛmɛ tëë kɔn ɛmɛ tɛr nɛ kɛ jaŋɛ. Ɛ ko̱r mi go̱r nɛ in tädi mɛ go̱r ɛnɛ wur in tädi mɛ wur biɛ tɛr in tädi. Cɛ go̱r kɛ ɣöö run de wala ba la wä jiɛ run. Ko̱r ɛmɛ go̱r ram bi rɔ ŋuɔr ŋany kɛ ko̱r jäŋ ɛmɛ bɛ tɛr kɔn in jaŋ ba gueth wath thi̱n cɛ thuɔ. Mi wee thuɔ̱k cäŋ kɛɛl bi ram nan tekɛ wisdom ram in go̱o̱r ɣöö bi ɛ bɛ lar ram in tekɛ education bɛ nyin kɛ bä rɔ thämu bɛ bä ba ca̱r naŋ from kööbä ba kɛ yia̱th ni kɛ bin ti ba ca̱r naŋ from ban gak ba yia̱th ni nikä. A ram mɔ bɛ lɛ bä ben. But in tädi mɛ go̱o̱r nɛnɛ ram in lat jɛ nɛnɛ. Ŋuɔm liɛl jäŋä, sorry. Excuse my language. Go̱o̱r ram in ŋuɔm liɛl jäŋä. At this time go̱o̱r ram mi nyic kɛ ja̱ŋ mi lät ja̱ŋ ni jiɛk jɛn go̱o̱r kɔn ni. Canɛ go̱o̱r ni ram mi gi sis kä canɛ go̱o̱r ni ram mi tekɛ vision kä canɛ go̱o̱r ram mi biɛ thuɔr piny ŋɔa diaal South Sudan bɛ gɔaa. Go̱o̱r ni ram mi jɛn jɛ däk South Sudan go̱o̱r wat thi̱n ɔ jɛn go̱o̱r kɔn ni. Canɛ go̱o̱r ni ram mi bi kɔn bi jiö wala ya ki ba ra sabu ba lɛ di ba lɛ kɛ duɔp rɔ nhial, no. Cɛ Sunday. Monday yɛ gol, Tuesday yɛ gol, Wednesday yɛ gol, Thursday yɛ gol, Friday yɛ gol. La kuɛn kɛ nɔ nin. Nin diaal cikɛ Sunday. Min bɛc kɛ Gat Macar nin diaal kä jɛ kɛ Sunday. Tell you honestly. Min lo̱k nɛ Gat Macar Mister Cuɔl ɛ wä nin diaal kä jɛ kɛ Sunday. Nin diaal kä jɛ kɛ nin kuɔth. Jɛ lo̱k nɛ Gat Macar nɔ kärɔalɛ. Cäŋ ko̱r ɛ cäŋ kuɔth. Cäŋ kuɔth ɛ cäŋ ko̱r. Cäŋ mi̱eth ɛ cäŋ ko̱r. Cäŋ ruac ɛ cäŋ ko̱r. Cäŋ ci kual kɛ raan ɛ cäŋ ci kual kɛ raan ɛ cäŋ kuɔth. Cäŋ ci raan dhɔm kɛ jɛ ɛ cäŋ kuɔth. Yak ŋuan ɛ cak lɔr cäŋ kuɔth. Cäŋ kuɔth ɛ cäŋ kuɔth. Sunday ɛ Sunday. Kä Monday ɛ Monday. Jɛ lo̱k nɛ yɛ nɔ kärɔa. Kärɛ kɔ pen gup than a bä kä Gat Macar mɛ ken a pen ko̱r ŋu ca wä ko̱r. Yes. But so resource ni cikɛ nan. Gua̱n a thɛr resource ni mi dan resource da pen cikɛ nan. Ca bɛl ɛ Gat Macar. Kɔn go̱o̱n ni ram mi jiö ja̱ŋ ni nɛ ja̱ŋ bä nyieny kɛ ji̱. That's it for now. But for the future lɔr bi Gat Macar ben bi ŋa ben thil a thil a ŋu thin nini. Yɛn cäŋ bi na ruac ɛmɔ bi nuɔrɛ bikɛ nyuurɔ bi raa rɔ kuën yɛmɔ. Bia jiɛ cia ran cia kɔn tam lɔr cia ran kɔn kuën lɔr cia ran cia kä lɔr cia ran cia ŋap lɔr cia ran cia nɛ lɔr. Lakin ran tɛkɛ duunɛ mi cɛ lät tɛkɛ cuɔ̱ndɛ. Ni ran tɛkɛ duunɛ mi lät ran ɛ human being tɛ mi lät. Ɛn ran tɛkɛ duunɛ mi lät. Ken ciek tɛkɛ kɔn ken nyal tɛkɛ contribution. Ci ciek mɛ dap ciet dee cɔl i nyal kä ci nyal ciet dee cɔl i ciek. Nyamɛ kɛ dap. Ciek ba cɔl i ciek ko cɛ dap kɛ ciek ba cɔl i ciek ko ca kuɛn. Tɛkɛ cɔw tɛ ciek ni mi nyuur thin ca mot mi dan mi cɔl i ciek. Ɛ ram mi ca mot dee ca thop. Liɛŋ jɛ gɔaa yɛn wuɔrɛ ciek puɔ̱ny dee ciek. Ɛ nyamɛ ca mot dee ca thop. Kä ti ka nun iwal. Mi cɔal i̱ ciek. Yes, ŋa̱c yɛn jɛn bi lar nu, ba thilɛ ŋu cɛ yɛn bi lo̱c ni jɛ. Ciek in cɔal i̱ ciek mi dat ɛ ciek mi ca muɔ̱t dɛ thop. Ciek mi cɔal i̱ ciek, ɛ ciek mi ca muɔ̱t dɛ thop. Ca lat ci na nyuur, ca muɔ̱t dɛ ca thop, ca ŋu lɛl, ca bar muɔ̱t dɛ mi cɛ la ciek. Nyal mi ŋuɔ̱t yɛ rut ɛn jɛ ba wä kɛɛ. Te pan cɔl kɛ ja̱l i̱ ciek, cɔl kɛ ciek i̱ ciek, bap kɛn ŋuɔ̱t diaal. But ciek nyɛn thuɔ̱kdɛ. Door is open, yes, Cuɔl. Cuɔl, door is open in ta di mɛ. Then now you ti ram ma chakaf. Yes, it's a good answer, kä ji̱. But you are an intellectual person. Ji̱n ji̱ ram a gɔaa ji̱ dhɔr. Ji̱ ram tekɛ talent, ji̱ ram a gɔaa ma ŋäc jɛ. Ram mi cɛr jɔl kɛ lia̱a̱ kan naŋ duel wal ram a dee wä ca luɔ. Just I give example. Cuɔl. Ram mi cɛr jɔl kɛ lia̱a̱. Ca yio̱w kɛ lo̱no̱ yio̱w ti jɛ kuan naŋ duel wal kä cɛr jɔl kɛ lia̱a̱ ram. Dee wä ram a ca luɔ. Kɛ raan luakä jɛ ɛ kään li̱w. Raan luakä jɛ li̱w. Kä raan luakä jɛ kään li̱w. That's my question to you, Cuɔl. Wä nyuuri kä raan question yɛ thi̱i̱n ji̱ mɛ as a gat nuɔrä. Wä nyuuri kä raan. Jɛn kuan na i̱ wä tɛɛr ɛ ko̱r. Ciɛ ram mi tekɛ kua. I mean it. Ai wä tɛɛr ko̱r ci ram te yio̱w. Ai wä tɛɛr ko̱r ci ram te duel wal mi bɛ na naŋ thi̱n. Ai wä tɛɛr ko̱r ci wä mi wa ran bä riɛn kä thil wä duel wal. Ja̱ŋ tɛɛr ko̱r kɛ ja̱ŋ kiɛn kɛn wa ku duel wal cäŋ kɛ dan. Lɛ duny jiɛp ni ŋun jiɛn dhie, ŋun jiɛn rɛw, ŋun jiɛn diɔ̱k, ŋun jiɛn dhie cäŋ kɛn kɔn den. Lakin kɛ wä nɔn dhɔran jiɛn tɛɛr ni ko̱r nɔ. Ko̱r mi tɛɛr nuɔrä kɛ pa̱ny kiɛn. So min dee lar yɛn. Ca na ci na rɔ bi bel in ta di mɛ. Cuɔl. Bel ta di mɛ kä bɛ wɛrɛ ɛ kurɛ wä pɛn kä ji̱n bɛ riŋ ni thin cɛ nyɛn ca rɔ bi bel in ta mi thil ram bɛl ni gat ma ca rɛ bel in ta ŋun guam ba bel jɛ. Mu a ko kui̱n cɛn kɛl in dueer thaŋ kun bikɛ wiɛ. Mu a kui̱n yɛn dueer kɔn ni ci tuɔ kä kɔn kɔn nuɔr wan wä bel cɛn kɛl ca na ku nyuur banɛ kɛ ku bɛ kuɛn in dueer ba wä yɛn ji̱ ai wo cia mɛ lɛl cia mɛ lɛl cia mɛ lɛl cia mɛ ba bɛ kui̱n yɛ kɛ i̱ bi dɛn ni kɛ tafasil thaŋ kun ŋuan bikɛ feel sorry. Tha̱a̱ŋ kun ŋuan bi feel sorry. Kä ti̱ti̱ mi dan tekɛ thi̱n ba jiɔt tekɛ thi̱n mi dan dɔ̱ny ni kɛ piny. Raan guam mi kiri wä thi̱n. Ne ji̱ dapa mi thi̱n ku wan South Sudan ci kɔ cu lɛ ku America ba ku mi South Sudan ŋi̱i̱c jiäkɛ ŋi̱i̱c ti gɔw thi̱n ni jiäkɛ na kui̱kɛ. Jɛ ji̱ ŋa̱r mi duun ti̱i̱t no̱ŋ ji̱ no̱ŋ ji̱ America mi ŋa̱r mi duun ti̱i̱t. Ŋu ma ŋäc an Junub Sudan. Cäŋ ji̱ rɛp pa̱ny kumä ruac kɛ kui̱ Barkadhal ni Barkadhal kui̱ yɛ. Te nyi kuni ŋäc US. Cäŋ ji̱ rɛp pa̱ny ku ruac kɛ kui̱ lɔk ni lɔk kui̱ rɛydɛ. Nɛ rɛy bin tiɛw lɛ cäŋ ji̱ ku ruac kui̱dɛ. Nɛ dɔk puɔ̱nydɛ dɔ̱ŋ pa̱ny wä thi̱n kɛ mi yi ku la ran mi la jiec. Ni wur kuɛn yi̱t rɛp pa̱ny kuɛn lɛ thiec kuɔl rɛp pa̱ny mɛr kɛ kuɛn mɛ ti̱ti̱ ci kɛ dee kuɛn. Cuɔl cɛ tekɛ US. Cuɔl cɛ tekɛ Juba, Cuɔl tekɛ US. Just leave it that way. Cɛ goro bɛ expose is fine. Ɛ min dee lar yio̱w ji̱ raan la cäri kɛ gua̱na cu la ca ni thuk duëël cu la ca ni ram mi maar kɔ ni ŋuan apɛ la naŋ kɛ riɛw kɛ ɣöö riɛw mi dhol yɛn mi dhol dhɔar yɛn. Ɛ ba na ku lɛlɛ kɛn ni kɛ ɣöö ɛ dhol ciɛ ni wä cɛ nyɛn. Riɛw ciɛ dee depend kɛ ɣöö dhol ciɛ ni wä kä riɛw ciɛ dee depend kɛ ɣöö ni nɛ riɛw politician kä wun wara. Ciɛ dee depend kɛ wur ciëŋdun. No. Ciɛ ŋä riɛk cäŋ a dämaar dieth kɛn ciɛ dee depend kɛ wur mi dämaar. Dee depend kɛ wur ni nɛ ma lɛr kɛ jɛ jiäk ɛna kɛ cäŋ jɛ jiäk dee depend. Nuɔr riɛk dee depend ɛn raan. Ma ma nuɔr. Nuɔr dee depend. Riɛk dee depend raan ma nuɔr. Dee depend ɛ nuɔr. Ɛn ɛ nuɔr da riɛk depend. Ciɛ wä ca wä bikä dɔk. Ciɛ wä ca wä bikä jɛ gɛy. Ciɛ wä ca wä bikä lee. Ca wä bikä bul. Kä ca wä bikä ŋa̱t di riɛk depend nuɔr. Riɛk depend ɛ nuɔr in bi̱i̱n cäŋ ɛ nuɔr bä ni kɛ da riɛk depend. Ko ka nuɔr ɛ riɛk. So cɛ personal kä kɔn. Ya ci la wur ci gua wuni cɛ cuk but cɛ personal kä kɔn. Jɛn dee kuen yinɛ Mister Cuɔl cɛ personal kä kɔn. Ci wun ŋän kä wun a bi jiɔ ŋän ŋa kɛ bi jiɔ jin ŋa. Cɛ jɛn i̱ wa̱thi̱n ba luɔy ni ji̱ kɛ ɣöö gɔ̱r i̱ mäkiri liŋ kä lat i̱ mäkiri liŋ jɛn muɔy jɛn luɔy ni ji̱ kɛ jɛ. Cɛ luɔy ni ji̱ kɛ ɣöö ni nɛɛk ba ni lat kɔn ji̱ la pamdan kɔn ji̱. To me, Cuɔl ŋa̱c jɛ, ya ciɛ ŋa̱c Cuɔl family ri ŋa̱c jɛ. To me, cɛ bi jiɔni ni you are nothing, kä cɛ bi jiɔni ni you are something. Bi jiɔni ji̱ to me, kamdan tekɛ gap. Jɛn diɛ lar ji̱ nɔ. Jiɛn dee lar ji̱ nɔ. Cɛ dee jiɔn nɛ ŋän nɛ ji̱n, kam na wun ji̱ nanɛ. Jiɛn dee lar ji̱. Cɛ bi lar ji̱ ŋuan kam na wun ji̱ nanɛ. Kam na wun ji̱ nanɛ. Cam thiee. Cik cɛ lukon nɛ dee ti ŋuan dee kuin ji̱ kɛ di lar wun nɛ. Ɛ tɛmɛ nɛ. Ko kɔn ya kɔn wun bɛ kɔn ya kɔn ŋa̱ ni ŋuan. Kɔn dial kɔn ŋa̱cnɛ everything. A ji̱n mi ci kalas ci tekä guäth mɛn a kalas ci ŋɔak dial ŋa̱c, ŋa̱c ci ŋɔak kɛ gua̱n ti thi̱n. According to knowledge. Cä ŋa̱ ram tekä America mɛ cɛ dee wä ŋa̱c Africa. Thi, how is it Africa? How is it Africa? Nɛ an kawaii, kawaii. Nɛ ni yɛ kä map. Dee jɛ lakin how is life in Africa? Bɛ thi kɛ jɛ kuɔ kär wä thi̱n. So cɛ buk liŋ jɛ Africa mi cɛ liŋ Africa cɛ kuɛn bɔɔr kalas cɛ Africa cɛ ŋa̱c. No. Cɛ buk kuɛn ni jɛ ni cɛ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kɛ liŋ kalas cɛ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ ŋa̱c kɛ ni cɛ nuɔ̱ɔ̱rä kui̱ jɛ no. Raan la gɔaa ni ŋi̱i̱c ni ŋɔa tini kɛ knowledge. Kuoth a ji̱ käm ya wisdom. Cu käm ni kɔn ci nyɔŋ bɛ ikä attitude bɛ ilat kɔn ca wee mi ca raan da kɛ, kä mi ca dämaar kɛ bɛ iku lath ni. Jɛ la jiɔn a ŋän ca cäŋ ca kueth ŋän dɛŋ. Cuɔ la gak yɛn nuɔrä. Cäŋ ca raan jiɛ kueth ŋä ma nuɔr bä cuɔ la gak. Kui̱ kä wun ni ram kui̱ ŋä, cäŋ kueth ŋä, cäŋ i̱ ni ŋä. Cäŋ i̱ ni my personality. Yes, di puɔ̱ny ni, but my personality dee riɛ kui̱, but di puɔ̱ny ni. But my personality ciɛ dee ŋa̱c. But puɔ̱ny ni riɛ ŋa̱c. Di puɔ̱ny ni jɛ ni tɔŋ nɔ. But personality kɛn car cikɛ dee ŋa̱c, mi car ɛ ŋän. Kɛ mi niɛn thi̱n, kɛ mi plan ni kä kɛ ti go̱r, but cikɛ dee ŋa̱c. Kuamɛ mɛn, I will never tell you my plan. I will never put my plan down. Bi yɔŋ in bä mi lɛ rum lɛ mɔ. No, it's me. Kɛ plan ni kä ŋän ti bä lɛl ŋän kɛ nyin kä kɛ personal. Lakin mi la kɛ an di na ji̱ banɛ mɛ lɛl, den lo den mɛ lɛl, den mɛ kueŋ lat. A mi lo na dial tɛkɛ mi lo na dial kɛ personal. Mi ŋ bɛ kɛ kɔn canɛ personal canɛ kɛ dääk. Kɛnɛ dunas. A jiɛn an personal. Ɛ dundu kɛn dun a dial ɛ dundu. Than la kap kɛn la kap jɛ ci kɛ ayo rɛ fɛ ka than a dundiɛn. Ayo wä ciɛ duŋ ran. Ai wo ɛ mɛ movement mɛ manɛ South Sudan, mi ca bɛ na ŋuri ala wo yɛt. Ni ŋar mɛ cara pɛn cɛ ŋɛn ran jɛ. Ran ci la cara jɛ ci la kui cɛŋ ci gɔr ci wuni kɛ jɛ, jɛ wisdom a mɛ dieth kɛ ji. Ka dɔr a mɛ dieth kɛ ji. Dɔr ci wo ca jɛ kɛ wo ci dit do dɔr a mɛ dieth kɛ ji. Kä ŋäc ŋɔn a mɛ dieth kɛ ji. Ciɛ wo ca canɛ bi̱n kueŋ kɔn diaal. Canɛ ku pɛl no. Ciɛ wo canɛ ŋɔrɔ kɔn canɛ ku gɔw no cɛ jɛn. So jɛn dee la yɛn i̱ diaal wun ni na diaal cikɛ pa̱a̱r. Kä na diaal cikɛ kɛɛl. Ciɛ ŋä dee pa̱ny ca i̱ dee ŋɔn i̱ diaal ca gui̱ti i̱ lenyä yɛ no. Tɛn i̱ leny ŋä kɛn kɛ ruay. Tɛn i̱ leny ŋä kɛn kɛ wisdom. Tɛn i̱ leny ŋä kɛn kɛ how to solve the problem. Tɛn i̱ leny ŋä kɛn kɛ wun ni kɛ judgment. Tɛn i̱ leny ŋä kɛn ti kä guay ŋä kɛn. Bi raan ni judge kɛ duɔ̱pdɛ. Tɛn i̱ ŋuan leny ŋä kɛn ni kɛn gɔ̱a̱r. Tɛn i̱ leny ŋä kɛn kɛ ni kɛn ŋäc ŋuan ni kɛ wä diɛn discover. Tɛn i̱ leny ŋä kɛn. Tɛn i̱ leny ŋä kɛn ŋuan di nyin ŋuan. Cɛ dee wä ŋä leny na, no, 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 cɛ na leny. Tɛ wun leny ŋä ruay kɛn. Kä tɛ män leny ŋä ruay kɛn. Leny kɛn puɔ̱ny ni ŋän dɛŋ kɛ ruay kɛn, kä leny ŋä kɛn kɛ ŋäc, kɛ la̱t dɛn duɔ̱ɔ̱r. Tekɛ thi̱n. But ka go̱r kɛn bikɛ bä raar. Cä ku bä raar. Thimɛ lenyä ni kɛ. Raan ci la bä wun mɛ dɛŋ dɔŋ lenyä na, dɛŋ ŋäc jɛn thiram lenyä. Mɛ wi̱i̱ bänä wunɛ, thiram lenyä, jɛ lar yɛ gɔaa. Thiram lenyä. Lakin cu dun a cu inaŋ a dundu. Duŋ nath ɛ duŋ nath dee ni nyin nath. Ji̱n cuɛ ram mi ca mi nyin nath bi wee kɛ nyin kä, kɛ nyin kä. Ram la cuɛ ciŋ luɔt ram mi dar. Ram la jɛ duŋ ram kä bɛ wee duŋdä, bɛ mɛ kä bɛ duŋdä, bɛ mɛ kä bɛ duŋdä. Ram ɛ dar. Dhɔran ɛ wal ɛ cam jɛc. Kä bɛ duŋ ram ɛ duŋdä. Kä bɛ kä ay wee mi kä bɛ duŋdä tɛ kɔn ma ni kɔn dee kɔn thik wi̱c. Ɛn imɔ duŋ ran ɛ way ami. Ɛ wä ay wee mi ciɛ duŋ ran ay wee duŋ nath diaal. Yes ɛ gatdan ni ciɛ puɔm. But ɛ duŋ nath diaal. Yes, ɛ gatdan ni ciɛ puɔm, but ɛ duŋ nath diaal. Ɛ duŋ nath diaal nan, ciɛ duŋ ram kɛl. Ciɛ ni wä käp kɔn, ay wee dan, no, ciɛ ay wee dan, ay wee duŋ nath diaal. Duŋdan ɛ way ami, ɛ jɛn duŋ nuɔrä pany, mi ŋaŋ rɛy nuɔrä mɔmɔ gat nuɔrä, ɛ jɛn way ami, jɛn duŋdan. Yes, tɛ ran bä lar dɔŋ way ami duŋdä. Ji̱n gat nuɔrä di lɔ ji̱ dɔŋ way ami duŋdu. Ɛ duŋdu kɛ wä gatdun te thi̱n, ɛ dämuɔ̱ɔ̱n te thi̱n, ɛ gat wulän te thi̱n, ɛ gat wä te thi̱n, ɛ wayam ɛ cieŋdun. Gaŋɛ ni cieŋ. Ɛ ŋuan nuɔ̱ɔ̱rä, di dɔ̱ŋ kɛ wä gatdu, di wä gatdä. Ji̱ wun wä lɔ dɔ̱ŋ gat mɔ gatdä. Nyamɔ tekɛ wa mɔ nyaatdä. Nyamɔ tekɛ wa mɔ nyaatdä. Gat dhɔl tekɛ wa mɔ gatdä. Ciek tekɛ wa mɔ ciekkä. Ci nyamɔ tekɛ gua̱a̱r. Wut tekɛ wa mɔ gua̱a̱r. Wut tekɛ wa mɔ cɔw. Di lɔ ju dɔ̱ŋ ji̱n ciek ba wut tekɛ wa mɔ cɔwdä. Kɛ ɣöö di ɛ nuäär. Di lɔ ju dɔ̱ŋ kɛ ɣöö duundu. Lakin mi nan mi cɔalɛ. Di la ay ɣöö, ay ɣöö ciɛ duun a diaal. Ay ɣöö duun ma manɛ gaat nuäär, ma manɛ gaat ji̱n diaal ciɛ duun nuäär kärɔ̱diɛn. Ciɛ dee mɛr kapɛ yɛn ɛ duun ciɛ nyɛ ŋut nono. Lakin mɛ akɛ ɣɔ bi thuk duël kɛɛl kɛ ɣöö ca wä leader a kɔn ni tɛ thuk duël bi rɔɔdɛ wä naŋ ɛ duundiɛn ɣöö ciɛ duundun. Cäŋɛ nɛ lak ciɛ duundiɛn ka wä rɛ duundiɛn kɛ nɛ thiŋ ɛ duundiɛn. Cäŋɛ nɛ dɔk ciɛ duundiɛn kɛ nɛ ji̱ bi tɛ ciɛ duundiɛn. In general kɛ cäŋɛ nɛ lɔw ciɛ duundiɛn. Ɛ duundiɛn diaal a i̱ ɣöö ni tɛ tɛ a i̱ ɣöö opposition. Ɛn ran opposition. So jiɛn dɛ bɛ ri kɔla ka bɛ jɛ wi̱dun bia ka bia luaŋ ni piny. Kɛ organization ni jɛn bia ka bia luaŋ ni piny. But nuɔr wa ya mi nan a jɛn wundun bi ɛ gaŋ gaŋ muɔr kun kɛ gaŋ go̱r kun bi mal kɔth bɛ tɛ kɛl ban lɛ jɛ run.